Sebelum kalian menonton video ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jika kalian suka, silahkan like dan tinggalkan komentar kalian di bawah ini. Biasakan nonton sampai dengan selesai agar tidak gagal paham. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Jika kalian punya ide dan saran, silahkan tinggalkan